Bilé trimestre, bilé bakiá si meché, del primer al tercer mes. We okó ropáchi. Elé na gachí bawí na. Xajuka me bawí na aligué xiká golí. Tabilé uméro jiwía. Iná we yoí nalí aligué yoá. Oká trimestre. Naó usáni si meché, del cuarto al sexto mes. Elena gonáchi apirigá bawí machína pechiri gonáchi. Xajuka me bawí na aligué xiká golí. Ropáchi okó, we okó isí liá. Bakiá trimestre. Gicháo gimakué si meché, del séptimo al noveno mes. Mo'ochí okó. Bajína banála seká ronó xikána aligué ronó. Kuxína naí etelia apirigá gupúsi tabilé etelia ta ria. Xá ané na.